Kullakanaka kankapxaraki, kamisaki hermana, arst'asiñäni hermana Matilde, jallallakïpana, jumankiwa. Kamisaki hermana, jallalla, jallalla, jallalla sañäni, qunt'asiskakiñäni hermana, hermana Matilde, kamisaki pacharatipxañäni. Bien, walikiwa, hermana Carla. Buenas tardes, hermana. Jallallakïpana, ukhamarak 20 provinciarus mä jallallt'awañäni, ¿no? Akar naya purt'anawayta, hermana Carla. Aka jilanaka nayraqataraw arst'asiwayaki, ¿no? Nanakas ukanakatrak arst'ir jutapxi, ¿no? Ukanaka taqi kunat arst'awayañ munapxi, ¿no, hermana? Muchas gracias por recibirnos, hermana Carla. Walik purt'anipxta, hermana, jumankiwa. Bien, nanakaxa, aka decreto 5143, ¿no? Jani walïkiti, hermanos de 20 provincias, hermanos de nueve departamentos. Jani uka decretox walïkiti, jani maynitakisa, ni campotakisa, ni ciudadatakis walïkiti uka decretoxa, hermanos de 20 provincias. Amuyasxañäni, kunapachkamarak sarnaqas. Mä pay urumpiki phaltxi, hermanos de 20 provincias, hermanos de nueve departamentos. Ukatxa liyiptaniw, ukat jichhax jani ukarux kamachañs purkañäniti, hermanos. Porque jupanakaxa, anchhichhitaxa, este, hermano, aka liyiptañ munapxi ukaxa, jupana ministro Iván Lima, uka apnaqan ukaxa. Taqi kun uka uts aljasiñ munañäni wawanakar churasiñ, jani ukaxa, wawarus churasiwayañ purkañänti, ukarux wawanakasatsa aparaniwa, jupanakaw katusipxani. Aljasiñ ut munañänisa, aka ministro Limaruwa mayiñäni certificado, aljasiñ, bancorus mayt'asiñ munañänix uta hipotecañän sasasa, ukaru certificar mayiñäni. Kunat jupas derechoniñaparakista aka utasxatsa, hermanas de 20 provincias? Jumanakas uñjapxamaya sapa provincia, ejecutivos provinciales, ejecutivas provinciales, centrales agrarios, agrarionaka, q'ala alkatataraksa, kunpunira piensxapxi p'iqinakamansa, hermanos. Jumanakas amuyasxapxam aka pay urumpi, nos tenemos que autoconvocarnos, marchanakampi sarantxañasaw, hermanos de 20 provincias. Nayaxa ukanakwa sawayañ muntwa, aka mayburunakas jilanakar katxapiwayapxi, ratukiw carcelar uskuntawayapxi, ukhamxay jiwasar arkanaqstux aka gobiernos central, aka Luis Arce Catacora, ¿no ve? Aka Lutawi Chuquihuanca, uka ministro Castillo, uka Iván Lima, kuna suma jaqinakarak jupasti derechonisti aka jiwasana utanakasaru, jiwasatsa taqi sacrificiompiwa alasiptan provinciat mantasin, uywanak aljasin, juyranak aljasisa, kunayman callinakan aljasisa alasipta, ukanakaru jupanakax ampar phasilak luqantapxix. Aka porquería jaqinakax ukhampi lurastux, hermanas de 20 provincias, ukat uka pä kullakampir mä jilampir ukat jawayapx, ukax suxtapxax carcelar ratuki apantawayapxix. El alumno, pues, ha superado al maestro. Maestropax aka ministro Castillo, maestropax, este, aka Arturo Murillo. Ukachxay, ukat juk'amp kusasa cha akaxa, ukat jilanakar kullakanakarux persiguiskix, ukatxas, este, mochilanak churkatapxa, aka jupankiw sas, ukanak k'arinak, k'ari cuentonakamp kamakiw carcelar aka jilanakar uskuntawayapx aka kullakanakar, aka kullakanakampi, jilanakampi jaya luchawaystanxa, taqpacha 20 provincias, nueve departamento luchawaytan, ukat jaya jupasa gobiernor qunt'atachix, aka mal agradecidoxa, ukhamxay carcelar jichhax aka jilanak kullakanakarux uskuntawaychix. Ukas walitista, hermanos de 20 provincias, hermanas de 20 provincias? Amuyt'asiwayxañän, jichhaxa aka, este, conseñasa aka elecciones judiciales, ukxa anulawayxchixa, hermana Carla. Ukas walitista, hermanos de 20 provincias? Janixay ukax walïkchitix, porque uk anulawayasixa aka maraxa, uka elecciones judiciales, elecciones primarias, paya eleccionay jichha marax lurasiñapänaxa, jichha jani luraskani, jichha maran uk lurañän sas yanapxanix. Kunapacharaki elecciones presidenciales lurayxañänix, jani utjxanit elecciones presidenciales, va a prorrogarse también. Igualarakiki ukax prorrogasiwayanix aka elecciones judicialaxa, janixay maran kunanaka lurasasipkanix, kunapachas, janixay maran qawqha elección mä maran apksnatix, hermanos. Jichhatixa, akatixa, diputadonak, senadoranakatix suma apnaqapxaspaxa, políticamentexa, utjaspa jichha marax eleccionax, utjañapaw jichha maraxa, elecciones judiciales, elecciones primarias, utjañapaw, sí o sí, utjañapax. Maranxa elecciones nacionales utjañapax. Jani jupaxa, Arce Catacoraxa, quedaskaspat mä urumpsa, jupaxa sarxañapaw. Porque janixay wal kuns lurawaychitix. Jupanakax anchhichaxa planirantasipkixa, aka Tribunal Constitucional, uka sapak prorrogañ munapxix. Ukaxay taqi kun jupanakarux favorecewaychinix. Hermanos, hermanas de 20 provincias, amuyt'asiwayxañän, janipuni walïkaspat, hermanos, ukch'arakispaw, mayni kullakaraki arxat'awayan. Waliki, hermana Aida, kamisaki, arunt'asiñäni, jumankiwa. Kamisaki, hermana Carla, nayraqata mä jach'a aruntawi. Radio San Gabriel, ukhamaraki 20 provincias, ukhamaraki nueve departamentos, hermanos. Kunatix anchhita hermana ejecutiva parlt'aski aka decreto, ¿no? 5143. Khitinakas akanak qillqsuwayax, khitinakan firmatas, hermanos, ist'anipxam, ¿no? Wali suma ist'anipxata. Disposición final única, siw aka gacetan utjaski, hermano. Disposición leyt'awayaxa, ¿no? Ullart'awayaxa. Kunatixa yatipxam, khitinakas akanaka lurjawayapxi ukanaka. Número 1, las modificaciones del Decreto Supremo número 25465 del 23 de julio de 1999 entrarán en vigencia a los 15 días calendario a partir de la publicación del Decreto Supremo, siwa. Ukaxa, kuna ratutixa aka gacetar uchxapxixa, ukat 15 uru jakhusawa, ukatxa jan khitis kuns kamskañänixa, jupanakaxa ak ley ya, por decreto, nayra tiempor puriwayxañäni, kunatix jupanakax, Hugo Banzer Suárez, uka chaniparu sarxatayawayxistani, amuyt'asipxañäni, hermanos. Ukat saraki número 2, la disposición adicional única entrará en vigencia a partir del primer día siguiente hábil a la publicación del presente decreto supremo. Aka decreto supremo 10 de abril ukaxay apsutachix. Jichhaxa, ukanak jupanakaxa q'al sunsurayasiwayxistuxa, aka kunas uka congresonaka, kunanak apanaqasaxa, q'al jaqirux sunsuptayaski, ¿no? Ukat saraki, el señor ministro de Estado de Despacho de Economía y Finanzas Públicas queda encargado de ejecución y cumplimiento del presente decreto supremo. Ukat sarakiwa, el Estado es dado, ¿sí o no? En la Casa Grande del Pueblo, en la ciudad de La Paz, a los 10 días del mes de abril del año 2024. Firmado, khitinakasa firmt'awayatan aka decretonaka, Luis Alberto Catacora, Celinda Sosa Lunda, María Nela Prada Tejada, Carlos Eduardo del Castillo del Carpio, Eduardo Novillo Aguilar, Sergio Armando Cusicanqui Loaiza, Marcelo Alejandro Montenegro Gómez García, Franklin Molina Ortiz, Néstor Huanca Chura, Edgar Montaño Rojas, Alejandro Santos Laura, Iván Manolo Lima Magne, Verónica Patricia Navia Tejada, María Renée Castro Cusicanqui, Humberto Alan Lisperguer Rosales, Omar Véliz Ramos, Santos Condori Nina, Esperanza Guevara. Jupanakawa aka decretonaka firmawayi, kunatnaka, khitinakatixa jupanakaxa ministronaka, ¿no ve? Anchhita janiw diputados, senadoras yatkiti aka decreto lurañapatakixa, jupaxa presidentjamax jaqirukis, jiwasarukisa irpthapisa lurasapän. Sapanakakiwa ministronakampi lurthapisipxi, ukat jichhaxa nanakawa, khititixa nanaka apnaqapxa, munañanakaxar sisaw lurasxapxi, ukat uka chuto congresonaks lurasipxi, tanto departamental, jichhaxa aka instrumento del MAS, ukanakarux mitintasipxi. Jichhax kuna congreso lurasipxi aka Alto Patan, ilegal. Kunat sistan ilegal. Qhan corten six, ¿no ve? Janiti presidente firmkani, janiw luraskaspati. Ukhampacha lurawayapxi. Jichhax panpacharu negaway, ¿no ve? Jani maynirus sarkañänitsa. Jichhax jupanakax kunatix anchhita aka decreto lurjasipkixa, según el 0074, la ley 074, uka leyimpiwa aka Tribunal Supremoruxa obligawayapxi aka gobiernoxa uñjiri sarañapataki. Ukar janiw aliqat sarapchiw, jichhar mentirakiw parlaski uka tawichi, ¿no ve? Uka leyimpi nanakax sarapta, ukatraki, ¿no? Anchhita sisnawa, kunat jichhakama, este, aka diputados, senadores, jan aka ley 073, 075 unxtayapki. Kunat jichhakama tapxasipxi, ya, aka bloque lurapxarakïna sasi lurapxaxa, o sea, ¿no ve? Jichhakama jan lurapkit. Akxax jitnaqayasipkiwa kunatixa aka presidentexa prorrogasiñrakiw munix. Kunats prorrogasinix ninkhar ejecutiva saskiwa, aka janitixa elecciones judiciales utjkani, janitixa aka cambio de magistrados utjkanixa, mararuxa jani tiene plazos, ¿no ve, hermana? Convocañatak, convocasaxa, suxta phaxsi, uka jakhukipañanixa, marurukiw lurasinix. Entonces, eleccionax janiraki utjkanitix elecciones gubernamentalax. Entonces, akanakaxa suma, suma wayt'apitapxi. Jani permitiñäkiti kunatix anchhita qhan six, ¿no? 15 días después de su publicación, siw, ¿no ve? 15 urur publicacionapatxa, ukhatxa akaxa, ya está, bajo decreto, uk qhan saskiw, ¿no ve? Khitinakay callir mischini, khitinakay anchhitjam nanaka arsusiptxa, ukanakaxa, katthapita uñjasxapxaxa. Entonces, jani libre expresión, democracia utjkanit aka, este, kunas Estado Plurinacional akxañanitix, sino aka, este, akxañani repúblicaru kutintawayxañani, hermano. A ver, kullakar churarakiñäni, ña pashtukt'arakiñäni, uk kamsaka, hermana, jumankiw arsusinkaki. Walikiwa, kullaka. Anchita, ¿no?, mä qawqhak arxat'araki, ¿no?, anchi usutay qat'asirak, ¿no? Entonces, hermana, arunt'awasna, hermana, y San Gabriel qawqhansa trabaji, ukanakaru arunt'arakta, hermana, ¿no? Janis balsas chip ampast'apatata, hermana, sí. Y chiqasa, naya siristu aka, hermano presidente, no sé cómo piensaxpacha. Janjamakiw walt'ayxapat aka 20 provincia kullakanakar jilanakaru. Kunatpunis kun, janix jikiqtxañ munpacha, jupax sarxañapaw, siguirakis munaskix kutintañ, si kunas utxpachispi, q'alakis nanakar jiwthapiyañ munxapxitu, jupax kunat siguikiam akankasipki, sarxañapaw, todavía quedasiñ muni. A ver, jichha kullakanakarus iguala, jupapunix ikhitxachix uka sapa provinciarux t'ant'ampi afideonaka llukt'atax nuwi paqar paqarirakis, jichhax q'almuytaskix provincianakaruxa, comunidadanakar mantapx paqari. Janipuni jupanakax ikthapxapxiti, porque qullqi q'ipt'atapchixi, ¿no ve? Uka qullqi q'ipt'at, claro. Jupanakax jani, jupanakarux kunas sientkitix, ¿no? Nanakax janiw anchitax aplan de coca. Ukhamaw nanakax sartasipta, nanakax legalapta, jupa ilegalaxapxi, ¿no? Señor presidente, jumanayax tijt'xasman siris, ¿no? Pero maytix jaqix llint'akipasinixa, amtkitataxay. Pero janiw nanakat jikapkati. Hasta últimkamaw luchapxä nanakaxa. Hermana Carla. Sukch'ita. Hermana Rachel Rakian. Kamisaki, hermana, jumankiwa. Hermana Carla, jallallakiya, Radio San Gabriel, ¿no? Ukhamaraki 20 provincias, jallalla, hermanos, hermanas. Na mä qawqhamp arxat'awiya, niyakiwa, niya sisxapxi, ¿no? Aka decreto 5143, ukampi janiwa walt'awikiti, aka Arce Catacora, jupapachawa maysaru, maysar sarawixix, ¿no? Entonces, jupapachay ukxa puebloru ñanqhachawixistu, hermanos, hermanos, amuyt'asxapxañani, porque akaxa, aka decretompixa, janiwa ni Alto Patarusa, ni pueblonakarusa, jan aski lurawi uka decretompi. Niyakiwa sisxi mä jakhu urumpikiw, ¿no? Entonces, aka mä kimsa urumpixa, ukaxa leyiptawxaniwa, y jiwasax janiw kamsawiktanti. Jichhakamasa yaqhipa provinciales de varios 20 provincialanaka yaqha jap'iqinipxi, ¿no ve? Ukanakaxa janiw arst'awikiti, hermanos de 20 provincia, amuyt'asxapxañani, unuxtasipxañani, leyiptiwxan ukxast kunrak kamacht'añanist, decretompiw apnaqawistani, niyakiw sisxi, aka judicial ukaxa eleccionaxa niyaw lurasiñapana, niyaw ukax sarantañapana, uk janiw amtkis Arcex, kunat jupaw producasiwañ muni. Yaqha maranxa ukaxa judicial apnaqaskan. Uka eleccionax phisqa maraxa postergasiwaniwa, y ukat jupaxa producasiwaniwa wiltampi phisqa marar maqhataskan. Y uk maqhata walispay, pero jani askikitix, hermana Carla, jupaxa pueblor ñanqhachiriki jutixa. Y ukat janiw 20 provincias dejasiñaktanti, hermanos de 20 provincias, mapit unuxtasiñani, janir leyiptkpan aka decreto, janir leyiptkpan ukhakama pronunciasiñani, porquexa, Ukati leyiptanixa, janiw pronunciacionx puytkañäniti, ni arsusiñx puytkañäniti, mä decretompiw jiwasaruxa sentenciarakistani, ch'ukt'arakistani, laks ukampi arxat'irist, hermana Carla, 20 provincias amuyt'asipxañän, arsupxañän. Walik, jallalla, hermana Carla. Walik, walik, jallalla. Jallallt'atataw, hermana. Muchas gracias, hermana Matilde. Muchas gracias, hermana Aida, Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa. Jall uksa tuqin jupanakar parlt'apxarak jumat aruskipt'awaytan, jilanaka, kullakanaka. Akxarunakan juk'ampa aruskipt'askakiñäniwa aka decretos supremos uka tuqinakata, uka decretos supremos ukax chiqaki jaysatay utjix gobierno central taypitampi, jani mä consulta markachirinakarux jiskt'awix utjkiti, kunats jaysawayapxi uka decretompix, uka decretompix yaqhip pachaxa munañanakampawa apnaqstaspan, ukaw jan askïkiti, jilanaka, kullakanaka, amuyasipxañanakasampi, ukat wakis ullart'apxañanakas, kamsis uka decretonakax, akax ñan inkhar pachax jilanakas qhanañcht'awapxampi, propiedad privada, jiwasanakan uraqinakasaruwa, akaxa Estado uksankirinakaxa mä pitakipin jupanak katuntxapxaspan, jay ukhamatwa qhanañchapxa.